یک خوشحالی با. یعنی نورالله، شنی که جی خو. خیریت برار مه، بخیرین، سلامتی؟ تیار هستی، بخیری؟ قربان شما، سلامت باشی. رمضان زنگ زد. رمضان زنگ زد، گفت نورالله را تر گپ زن. نه برار مه، این دیگاه که ما و شما ایستادیم گردن به بند نیه و نیه دونی نیه بگم بچید بینی. نورالله گو وردار بیا که به خیر خوشی همی پلانی که ما و شما بسنجیدیم می‌بریم عملی کنیم. رمضان نگو که کجا میریم؟ بابا بگو، گو پنج شیش قلعه اوبرتر میریم، اصلا هر رودم میریم تیر میشی، میریم که اصلا نوم و نشون ما نشناسن برار مه. خاصیت گنده داری که جیر تو. با تو هرچی میگم غیغ نکش، بازم همیته می‌بینم غیغ. برادر، آخی این متل از مردم قدیم مونده. گفته دیوالا موش داره، موشا گوش داره. ولی یکی از این رامی درختا بدر میشه میگه بابا، دیوالا گوش داره، موشا گوش داره. کو ای دیگه دیوالا برار مه؟ خوب همین دالا درخت خواهد. بابا، بس هم درخت که غیغ نکش میگم. ما بفهمیدم گپ تو ران گوش معنی به پیش رو تونه. بابا، خودی همه گپا به پیش منش تو نورالله برار مه، خبر نداری. یا که دیگه ما به تو هم زر بگم، به رمضان بگو، بگو رد از این سیکل شکستا ر یله کو لالا دیگه. تا کی؟ یا شکیلا زیر خیلی به خلاصیا بیشتر می‌خرم. بدرد نمی‌خوره دیگه. نمی‌خرم بسیار. بیا بریم، این دفعه فکر دیگه، شکار کلونی برمیداریم. خوب. شکار کلونیه، بیا. من نمی‌فهمم که جیر تو کله تو خرابه یا کله من خرابه. سیکل دزدی هم کرد. سوال به 30,000 بخریده بوده، تو از دروغ میگی مثلا به 30,000 بخرم. حال من چی خاک سیاه به سر خو کنم؟ حال ما از اینجا به کجا برم؟ آخه از کجا وسیله بیارم؟ از اول می فکر نکرده بودی. آخه یک سنگ کلوخی بده که بزنم به تا سر خو بزنم آخه. چه کار کنم آخه؟ آخه بزنم یک چیز نمی‌تونم تا سر خو. ناجور سر خو. آخه یک ذره حال ما به سر خاک قبرستون. من چه کار کنم؟ بچه من ناجور بود دیگه، من یاد ببرم. چه کار داره؟ سر سیاسر دست بالا می‌کنه. چه کاری شما؟ نپرس، نپرس که بروی حق ابی بخوی، این خدا از ما بگیره. چه کاری شما نه؟ زن من، ای بچه من، این ما این ببریم به شفاخونه، ببریم که عمل کنیم، برار جو. طفلک بافته برته گناه داره. چه کار کنم برار من؟ حال بیامدیم ای 10 قلعه ما پایین‌تر بیامدیم، حال به من میگه نه. حال چی گپ بیت مگه؟ لالا، ما این بریم به شفاخونه ای ر عمل کنیم، نه پولا رو آوردن، نه عکسا رو آوردن. بلا راست میگه خاله دیگه، شما زنکا حواس شما بیخ کلیه. بچه من ناجوره، من یاد ببره، ما به ته سه‌چرخ بالا شدیم اینجگاه آمدیم، بیاد یک سر کلوخی بریم. لالا، لالا، گناه داره، لالا. به میمینی مجلسی باشه که یاد تو نمیره، میره. گناه داره، خیره دیگه، حواس نبوده، ببخشید شما. بیا یک کاری کن برار. من چه خدمت کنم؟ من بیام خودی بشینیم بریم. سرا شما به کجا یک که پول به پیش من نیه لالا که ما حالا یک سه‌چرخی، وسیله بگیرم برم به سرا، همی نسخه دوا و همی عکسا و پولا ر بیارم. برار جو، من صاحب کار دارم، بیایم موتر بشینیم، خب بریم. کجا هستن شما؟ آخی برار جو، گپ خوبی میگی، پنج قلعه پایین‌تر سرامونه. خب مشکل نداره. حالا من کی ر رای کنم خودی شما، برار چه کار کنم من؟ خب برار جو، اگه می‌فهمین که خود شما میرین، من موتر به خدمت شما، من اینجا پیش همی سیاسر می‌شینم، به جای خواهر من، موتر بردارین، کلی ر میدم، برین پولای دوای هر چی هست بردارین بیارین. برار جو، من کی می‌تونم این سیاسر رو ای بچه ناجور اینجا یله کنم، من خودی شما برم این پنج قلعه پایین‌تر برد دوا و برد پولا؟ خب برار خو ر بگردم، به جای خواهر منن، 5 دقیقه همی کنار میشینم، کلی موتر میدم، برین هر چی هست بردارین بیارین دیگه. من هستم اینجا پیش اینا. خیر بینین برار، اگه ای کار بکنین که خیر بینین، ما رو می‌خرین برار. چه کار برو جانم، کلی موتر، به شرط زودتر بیاین که من کار دارم. 5 دقیقه بشی اینجا، بشی. خوبه. من کار دارم، زودتر بیاین. یاد خاله خوب، 90 فیصد گناه شما زنکایه. از دست شما، نمچم حواس شما به کجایه؟ هر دم یک چیز یاد شما میره. ننه، گوش کشیم. اینجا او به کجا پیدا میشه؟ همه جوا می‌بینی خشکن ننه. برار جو. بله. از کجا پیدا کنم ننه؟ سعی کن برار خو ر بگردم، به همین نزدیکا دیکون میکونی نیه، کمی او به این بچه‌مک، خیلی وضعیت خرابه. خاله، دیکون خیلی راهه، حالا تا دیکون کی میره؟ آخه بعد که مال وقت برو. سوال شما، موتر رفته، تیز میایم دیگه حالی. او دیگه تا او بره و بیای شما سعی کنی، بری سعی کنی دیکون نیه. راست میگی ننه، تشنگی کردم. چه کار کنم ننه؟ تشنگی خیلی سخته. خاله جان، باشه همیته میرم به این باغ باغچه سعی می‌کنم، اگر بود میارم. خیر بینی. خیر بینی. سر بکن، سر بکن. دختر روبروی منزل ما، آتشی شده به جان و دل ما. دختر روبروی منزل ما، آتشی شده به جان و دل ما. موهارا افشان می‌کنه بابا، مرا پریشان می‌کنه بابا. موهارا افشان می‌کنه بابا، مرا پریشان می‌کنه بابا. دختر نشو به سینه بالا، به بالای سر ملا و طالب. بیا زیارت کنیم شیر خدا را، خدا کامیاب کنه هر دوی ما را. دختر همسایه ما، دخ-، دختر روبروی منزل ما، آتش شده به جان و دل ما. موهارا افشان می‌کنه بابا. کی بود اما؟ وای دیگه کینه با؟ مال من بم خوندن نمی‌گذاره این مردم. کجا نشتنی؟ بله، سلامت. خوبه، بخیر، سلامتی؟ سلامت. زنده باشین، سلامت باشین. ماما جان، ببخشید مزاحم شما شدم. خوبه. هم یک شیشه او به کار داشتم، اونجا سیاسر شیشته، بچه او تشنگی ضعف کرده. هم یک شیشه از خیر خاک بده، من ببرم برای اینا. شیشه؟ ها. بیچاره سیاسر بچه او ناجوره. میگه ما عمل کنیم و تشنگی ضعف کرده. ها، ثواب می‌کنیم، یک شیشه اگه بده. زن بچه شما نه؟ نه برار جو، همینجوری سیاسر شیشته، بده تیمشون، بالاخره یک شیشه به کار داشتم. خوبه. میاریم اما. به وی جاده او په بالاتر؟ او بالاتر، ها. میارم. خریدنی یا فروشیدنی؟ نه برار جو، دیگه ثواب نمی‌شه. هم یک شیشه او دادن ثواب داره. ها، یک پیاله میشه؟ پیاله نمیشه دیگه، پیاله تو اون اشتباه برم. یک شیشه اگه کنی، خورده کنم، فرق نداره. مشکل نداره. خیر بینی برار جو. کم زودتر بیاین، خاطر کار دارم. خوبه. دست شما درد نکنه. یک شیشه بده. میگه خریدنی و فروشی. گیجه یا. چیکار کنم؟ بیاردیم ماما. ای خیر بینی ماما، دست شما درد نکنه ماما. خیر بینی. ای برار چیزه، ای برار او مدنویه. چیه؟ یعنی که به چیزا نمی‌فروشم. ای تا یخچال هن، بغل لمبوس خود بگی که یخ هم هست. اگه میگی نه، به چی چک کو، هست یا نه؟ آره، بیارده که بفروشی. و اگه میشه کو بده که ما خو برار، ما خیرات نستانم، خیر، ما بالا از ای پول داده ما راست و دروغ تو معلوم کنیم، گفتی او چیه ای؟ او مدنوی. مدنوی؟ ها، همه چیزایی که همین اول اسم یاد گی برار جو. او معدنی. مدنوی، ها، مدنوی، ها. اونی بچیش برار جو، تو بچیش. صحیح برار جو. هله خب چی میچی شما رو، صبر کو. اینه ما به خود تو به جنجال نشدیم، بگی که یک دهی پول به تو بدم. آره برار جی، هم دهی. اینا رو برار بستگی 13 روپیگی میفته که. بگی برار، اشتیا تو هم صافه. ما بیاده کم یک شیشه او از خیر صاحب خب بده. هستی یا نیه؟ من دیگه میته بیعقلم که معدنی و خونگی نمی‌فهمم و شهری نمی‌فهمم. نیه، تو گردن تو بند. من یا معدنی به کجا، بگو بفروختم دیگه. حالا من گردن من بند. گفتی. برار جو، گردنم بند باشه که اگه به تو دروغ بگم. برو برو، جمعین که اون بچگی تشنگی ضعف کرده که من در پول بالا یک شیشه نمی‌دادم. اشته بچگی؟ ضعف کرده، بیچاره ناجوری از تشنگی ضعف کرده. خیر بینی ماما. زنده بشی. کاش که میگه ناجورا برم ضعف کنه، میگه بیا. به خدا همین بچه که بخری پول داد. ها. آها لالا، اگه میشه که چه شده؟ گولی درد سر و گولی ضعف کردنی هم ننه من داره. ننه من دیشب زکام شده بودک، ببردی بیر به شفاخونه، بزو یک فرغون دوایی دادن برار. خب، اگه دل تو ما امورا بساط کو بفروشه، اگه ننه تو نه، مسئله بساط نیه، با اگه کم آمد با بیا برار. یخچال ما برار پر از او. خوبه. شیشگیه. سلام علیکم. نه. خاله، خاله، خاله کجا شدن؟ خاله! خاله! لالا ناجور. نه. لالا، لالا، ببخشید لالا، همیته می‌آمدیم، نیه از این رو یک خاله خود یک بچه‌یک خود ندیدین؟ سر بچه یک همیته بنداج پیچ داده بود، ناجوری بودک. صبر کن لالا که این بار بخیلی سنگینه. اشته خاله بودک باندی؟ یک خاله چادر به سر بودک، بچه‌یک هم طبق حاله بودک، سر بنداج پیچ داده بودک. اشته بوده این داستان، چی رقم بوده خاله؟ میگه آره، یک خاله چادر بقره به سر بود، کنار همونجی شیشته و خود یک بچه‌یک ناجوری به سر بنداج پیچ داده بودک. خب. حالا با شما داستان اختلاط کنم. خب. یک بچه یک دبلی هم بود، شوی بودک. ای خودی زن خود جنجال می‌کرد، ماست به کلوخ به ته سر بزنه. گو بچه خود ما این ببرم عمل کنم. شوی ماست به کلوخ به ته سر زن خود؟ ها، گو بچه خود ما این ببرم عمل کنم. نی دوا ر آورد، نی پول ر آورد، خونه ما هم دوره. ما موتر دیدم، گفت پس بگیریم موتر بریم همون دوا و پول بیارم، ما اینجا میشینیم پیش می سیاسر. با چند دقیقه تیر شد، بچه گفتک ما تشنه‌یم. یعنی همی شوی او موتر تور ببرد؟ ها برار جو، برفت دوا پولا ر بیاره، من برفتم بری بچه او بیارم. حال میام اینم نیه. ما چه، به کجا رفت؟ نه برار جو، او آدم به سر تو فیلم بازی کرده. او زنی به کجا بوده، خودی به کجا بوده. ای تو آدما هسته، به قربان سر تو شم. تو اشته آدم بیعقلی بودی که تو موتر خور به دست زی دادی. ماما، شما چی میگی؟ میگیم به سر شما فیلم بازی کرده. به سر من فیلم بازی کرده؟ برار جو، ما به تو دروغ میگم؟ بعضی از همی تو آدما پیدا میشه، همی تو فیلما به سر مردم بازی می‌کنه، همی موتر مردم، سیکل مردم به همی طریق میستونن میرن به رد کار خو. به کنار سرک زنی به کجا بوده، ناجوری به کجا بوده، شوی راست میگی ماما؟ پس ما به تو دروغ میگم ماما؟ بیلا بابا، موتر برار من ببرد یعنی؟ خوش خبری. من میگم حالی وقت به مقصد هم برسیده باشه، تو حالا بیامدی به رد موتر برار خو میگی. با بیلا، حالا مینا چه گشته؟ زن کجا رفت؟ ما به رد بگردم آخه. زن من ندیدم، برار خور بگردم. حالا من چه کار کنم؟ چی خاک سیاه به سر خو کنم؟ اینه، اینه. تو برو به خیر، خوشی خور به قبرستان سیاه کو، جواب برار خور بده. با بیلا، خدا، موتر ببرد از پیش ما، حالا چه کار کنم من؟ یک کلیمه یک موتر اشته برد آخه، من اشته بیعقلی کردم، موتر دست دی دادم. راست میگه ای ماما. حال شرایطی نیه که کسی خیر ثواب کنه که موتر بده به دست که بره به جای. حالا ما کجا رو بپالم، چه کار کنم؟ مادینو، ما زیر می کرا آتیش کن که بیام اینا تفت دم. ماما، خدا کنه که امسال برنج ارزون نباشه. بابا! چه کاره بابا؟ بابا! بابا! چیکار بابا جون؟ بابا. ها. بابا، در به در شدیم بابا. چرا، چیکار شده بابا؟ بابا، گاو ما گوساله زایده، اشته بگم به شما بابا. اشته گاو ما گوساله زایده؟ بلند نگردیم بابا. در به در شدیم، خاک به سر شدیم بابا. بابا، اشته بگم، اگه خبر شین مر به ته می تو پخته می‌کنین بابا. و چیکار شده؟ بابا، ماستم برم مثلا خصوص کنم، نامزاد خور بیارم. خوب. موتر شاگل رو وردشته بودم. شاگله. شاگل، خوب. بابا، موتر شاگل وردشته میتم میفتم به ته راه بابا، ما ماستم ثواب کنم بابا. یک نفر پیش سیاسر خو استاد بود، ماست به کلوخ به ته سر بزنه، خودی زن خیلی جنجال می‌کرد بابا. خوب. بچگک هم ناجور بود، گفتک ما امیر عمل کنیم. این زنکه بلا زده نه دوا ر آورده، نه پولا ر وردشته. خوب. من گفتم ماما بیا، من همی ته میرم، موتر دارم، همون دوا ر خود شما وردارین بیاریم. خوب. به من گفتک ما امی سیاسر بچگک ناجور پیش کی یله کنم؟ من همی گپ به دهنم بپرید، گفتم ما پس یک کار کنیم، من اینجا میشینم، او جای خوار منه، قراره که دیگه موتر وردارین برین دوا ر بیارین بابا. خوب. بابا، گفتک صحیحه بابا، هم تک موتر سوار شد بابا. بله بابا، من شیشته بودم اینجا، چند دقیقه بچه گفت من تشنه‌یم. خوب. گفتم باشه، او دادن ثواب داره، برفتم ازی ر پیدا کنم. بابا، پس میام، نه زنه، نه بچگک ناجوره، نه موتره بابا، در به در شدیم بابا. خوب بیلا، اشته من موتر شاگله بابا ببردن. چری کردی؟ بابا ببردن. بیلا، من در به در کردی. بابا، من خبر، چی خبر که ایتو آدم کلاوردار خدا ناترسه؟ یک دقیقه صبر کن. اینا والا من گفتم ثواب میشه، خیره، گناه داره بابا. یک دقیقه صبر کن. بابا، جواب شاگل چی بدیم بابا؟ مردک موتر ببرد بابا. او بابا، تور کی گفت تو موتر به در کو بده ببره؟ او بابا، نامزد خور میاوردم دیگه. نامزد خو میبردی؟ لا حول ولا بابا، من چی میفهمیدم بابا؟ فکر نمی‌کنی؟ خود تو خبر نیی که به ای شهر اشته فیلما میسنجن، اشته فیلما به سر مردم بازی می‌کنن؟ بابا، نمی‌فهمیدم بابا، گفتم ثواب داره بابا، آخه مثلا تو برفتی که ثواب کنی، کباب شدی. خدا ناترس ماست زن خور لت کنه بابا. به مرگ، کسی ر لت می‌کن. میگم اینجا نستادی که تا مرتکه بیا، ببینم چکار شو؟ اشته نستادم بابا، 2 ساعت اونجا استاد بودم تا ای خدا ناترس بیا، اصلا رد دی گم شد. این زنکه همش کجا رفت؟ چکار کنم از دست شما بچه‌ها؟ چی می‌فهمیدم بابا آخه؟ لا اله الا الله محمد. بابا، بریم بپالیم بابا، پیدا کنیم موتره. حالی که مرتکه ببرد ای پیدا میشه؟ من از کی بستونم او؟ بریم بابا، بریم منطقه ر خبر کنیم. بیایم بابا، بریم. ماما، بشین شلیا تفت دیم. ماما، شلیا تفت دیم. بریم بابا، که در به در شد. مر دیوانه کردی که تو، از دست شما اولادامو بده به پاک. من نمیفهمم که می کوشا خو اشته پاک کنم.